Bo khe Toisama se miya wo je nouh khammo. Khe aboro thanngnaiha chini 60 constituency ni chini bromnang Sir Philip Kumar Reang. Hing khe brang thanng ye tini je yak chijam se mairung maikha somtham so bermai khe rilai jaha. Hing khe aro tre loge maising phio chini TYF ni president chini bromnang chini Jisayo Reang, hing khe tre tre branch songothon no pho. Mani phuaini 10ta, sare 10ta somoi yo bagra nouh broi sini nouh khongha tui, South Toisama ADC village ni keha chinta khuni nouh Amit Kumar Reang ni nouh ekdom kham ye pura maha mairuh ya. Nouhkhong ni manoi bolte maha kroi kha brom. Khe abo khupo kham rom ya to phaimai ya ha chung. Khe chung tini phaiyong taoh souhphai ye brao no je chung yakchuhmo dei. Chini MLA sir pho tong ou. Khe tere chini Tripura Motha ni warriors rao YTF ni. Khe abo dei khe je chung yakchuhmo no sa. Ma tang khe naimani hing ye chung khe jang nani rao, mairung rao. Khe abo ni loge loge chung administration bai pho no kau salai ha, kau salai thing brao ni je administration hoite joto help mai naima, abo daidi daidi no brao khe souhphai naima hing ye administration hoite pho no chung no assurance ri ha, hing khe abo dei khe no chung asa khe ou, abo dei khe no ong nai hing ye. Khe abo mi chung taoh wo tere nouh kham thanngmo ba, tere bon bara le chung mai se santona ri, chini santona ri, ang ma se kauthai se kroi ba. Khe abo dei mi je chung yakchuhmo jora, bo suh nung ha taoh wo. Yakgu buskang wo tere je official samung rao nang khe, chung bai contact khe di. Jang chini Bairon pha tong ou, aro chini party ni brouh, to bung bai contact khe di, chung joto no je bsa jora chung nangkhruh mai chung nangkhruh nai. Khakchang. Mana wo matang khe gra di skang di TNP seri khe di. Ha? Mana? Amo di aro mamo. Je tmar ma document thang aro ka. Ha? Apa re ne hande? He, nang se, nang guardian se. Dorgas tos koni mung si di na. Ai, Uddom. Ai, to nini hana wo ito thanai kaisa borok nok khamani, amo GDND khainani, amo kisa accept khai rinani. Mi amo Toisama nok khamani. Ito GDND khai khe to bo document rok khaimai ya le. Bo kisa dati khai do. Ang forwarding ri wan ta. Ito tei tam tam document, aro son do. Abo to buji kha, aro to bo tei se kwtal khainai. Ma thanai. Abo to STPRTC no nai tong khe, kota rai kha. Abo pakan tei khe, dam kutumai mo khe. Acha, ang ni kok khai nang borok no help khai rikha to. Ang khe bram bo, masa office chole khe to. Nila ma tara na ni buku di mo de. To, to, to. Rega ra wala ma su kismat to. Rega tu sini ke mendis bai ke sasu.